Haleluya. Haleluya. Kansiya to, masay haw ko timok to no mita. Amin. Haleluya, mitapang sa i ngangan ni Yis Kristo, o satapang haw ko ansokongsi no mita anini a romi'ad. Sampika, 333, 唱赞美诗333首。Panaloy a romi'ad, milawi pahanhanan. Panaloy a romi'ad, milawi pahanhanan. Ikinangan ni Yis, milongoc to rihaday, ti'eren i ceniye, masepol ko yararay. Noniya to ko raray, pahanhan ci Wamaan. Noniya to ko raray, pahanhan ci Wamaan. O ricen a kaniye, i pahad to faloco', i loma' niyam Mama, ma'araw kiniye. Tada'ocay tahekang, malawi to no mako, tada'ocay tahekang, malawi to no mako. Paseto sowal niye, i pa'orip to tamdaw, kadofa ko rihaday, masepol ko yalalan, madodo pahanhanan, lasasay kakarayan, madodo pahanhanan, lasasay kakarayan. I coci, kakarayan, mayo ko kita. Tada mikansiya haw ko nikomi hay no Ama ci Kristo, to nga'ay no kalasay no mita. Itini oya no Kawas. Itini haw tayni sekan no Kawas hananay a fangcalay a romi'ad. Todongay no tato, pan no mita. Sano sowal itini fangcalay sona. O pakatooray tona ansokongsi hananay tamdaw haw i, o mira oya haw to sikofoko sato maan haw ko sowal no Kawas itini no masiwsiw. Kita o no saya ka, itini i 教会, itini kita haw a midodo. Tona no sowal no Kawas, o milayap kita haw to pisikofo no Kawas, han han mita mikansiya haw to Wama no mita kakarayan. Tada mikansiya haw to niampayay. Kaya no tolo a koral, nga'ay ko sasafay. Anini haw, malawad haw ko todongay no piampay no Linosya, tayni i 教会, so'elin. Nengneng kita haw i, oyanan to haw taringting, karakaw haw i, tireng ta. Itini haw a mapinang haw ko todongay no pilipot, pisinawnaw no Kawas, han han ta. Kansiya haw ko Wama no mita i kakarayan. Kaya no haw, todongay no sapaicel. Katingkol no mita, napilitay, ko Kopang. Kristo no saylin, sekay no owali, hanay ko mita. Ona saylin no Wama ci Kristo, matengilay to no mita tona akasi. Miming ho, 五年级, 四年级, matengilay to no mita to akasi no tingtosiya, sikinsiya, i coci kira. Manga'ay to, manga'ay to haw ko romi'ad no Kawas, sa haw ko pa'icel no akasiay. Kawrira, tanini no mita, awa ko kona saylin no Kawas. Miharateng ko roma a tamdaw. Wa, ko kaniway ari. Matayoay ari ko kay. Milaheci ko Kawas na demak. Wa sa haw ko roma a tamdaw. Congtayo no demak no Kawas. Masamaan haw i, mitataay ko Kawas haw to tamdamdaw, to kemili no tamdaw. Nanay, ay ko cecay haw ko todongay no mamatekop sato maan haw ko sowal itini Ramasi ci Kira. Sa tanini haw ako. Oniyan haw i, todongay no Paska kitanan miconri to faloco' no mita. To pa'icel haw to singko no mita siniya ka. Ona Kristo, 基督, 再临基督 hananay haw i, o kasiyakan no 君王, o hongti, nani kora imi siniya ka. Ira haw ko todongay no pilicay no Pilato hananay hongti. O hongti no Yudaya kiso haw, saka saw pilicay. Hay, matama, hay ko sowal no miso hananay ni Sama kira, atiray siniya ka. Saka haw i, o saylin no Wama ci Kristo, so'elin haw i, caay kalifana'an sato maan siniya ka. Saka, ira ko sowal itini Roma sisyo. Ira ko cecay a romi'ad, tayra ci Sama, tora pita'ongan hananay a loma' sira. Micomod ci Sama haw i, masadak haw i, ira ko sowal nisawawaan ni Sama, ni Sama aw. Ma'araway so, sowal sa, ira ko pita'ongan a loma' tini i Sama, han nira sa kira. Patako han ni Sama hay, ma'araway namo haw kona pita'ongan a loma' tini. Maraw ko romi'ad haw, mamatastas kona pita'ongan. Awa ko cecay haw ko mamaosaw. Mamaterek sato maan siniya ka. Nengneng ako, Matay, Matay. Matay. Nicoyon syo. Isit, tayra i nicoyon syo ko taway, nengneng han sa siniya ka. So'elin haw i, nani micomod kona ci Sama tayra i pita'ongan a loma', masadak sa kira. Itini tayra i isit maan sanay. Yo masadak ci Yis a miliyas to pita'ongan i, laoden no nisawawaan cingra, tolo' sa cingra to pita'ongan a loma', papinengneng ci Yisan, tay nisit, pasowal sa ci Yis i cangraan, o minengnengay kamo tonini a loma' haw, so'elinen ako a somowal kamo, o mamapeleng a maemin konini mapatirengay a fokeloh han ningra. Sa ona omiya haw i, tano fokeloh han a misanga' sa kira. Nengnengen itini Roma sisyo pikonyak haw i, o kakifeton nira tayra to i 公主 saya, nito'to'an. O fokeloh a mipatiyah sa kira, matiraay. Tadamaanay kona omiya koninian. Saka kona omiya o cima mipatirengay koninian. Ano sa haw ci Hirote o sama mipatirengay. Hacowaay kona ci Hirote misanga' tona omiya ano sa haw, ka'ayaw ni Yis sama ta tosa a polo' a misaan. Itiya yo kakarayan ci Yis sama, tawkay i, kolon kira. Ya sarakatay omiya nisanga' ni Solomon, 主前2000年 haw i, mapelengay no kaloki a tamdaw. Cima mipelengay? Ci Nipokatnezar kira. Saka haw i, liyawan ni Hirote a patireng kona omiya. Saka kona ci Yis sama tayra haw i pakafana' tamdaw. Masadak haw i, iray haw kiya disi nira sa kira, somowal ni Yis sama haw. Iray kona pita'ongan a loma' tini, hay, ma'araway namo haw kona omiya toninian. Maraw ko sa'osi, o mamapeleng, mamatastas konini. Awa ko cecay ko mamaosaw a fokeloh hananay ni Yis sama, kora nisawawaan nira. Cimacima kona nisawawaan haca, kona ci Pitiro, Yakobo, Yohane, Andri, kona sepat. Ta, itiya to haw i, tayra kona ci Yis sama, tayra tora Olif hanay a tokos, aro' sa kona ci Yis sama sa kira, tayra tora Olif hanay a tokos. Law sa haw ko dista ci Yis sama, dokdok sa a milicay, Yis sama aw, pakafana' kami haw, hacowa a ira, ano malikelon kiso. miliyaw tayni tona sekal haw, maparasawad haw tona sekal, o maan ko todongay no kacipinangan hananay no distat kona ci Yis sama tayni to sa 世界末日临到. Patako han ni Yis sama sa ira ka. Saka maan han ni Yis sama haw, pina'on kamo haw. Wa ira ko 'alomanay tamdaw a misa'epit, a mipa'el tamowanan. Saka haw i, siyoray wa ira ko tamdaw a micaliw to ngangan no mako, kako haw misiya ci Kristo kako. Wasa haw a misa'epit tamowanan sa kira. Saka kamo haw i, wa matengil namo haw ko todongay no kalalood no kalalooday a lihaf koninian haw i, aka karawraw, aka katalaw kamo. A ira aca ko hatiniay a demak, nikawrira haw i, caho kala'od kona romi'ad, 末期还没有到. 末期, 末日 hananay haw. Yana romi'ad, parasawadan no Kawas a romi'ad. 末期 sa kira haw. Caho kala'od kona romi'ad. O finawlan ato finawlan ma'edeng a malalood. Kitakit ato kitakit a malalood. I cowacowa ira haw ko cahiw ato ray, anca ira ko lonen sa kira. Oniyan sa haw i, ya satapangan a tata'angay hananay a pades sa kira. Hatiraay, itiya o tamdaw haw i, wa ira haw mikari'ang tamowanan, wa ira ko hatiniay pades sa kira. Hatiraay, anca haw mikitini kitoor namo takowanan haw i, wa ira haw ko tamdaw a intekay tamowanan. So'elinay ho ko sowal ni Yis sama, hatiraay. Deng sato haw tayni ciwnisit sa kira. Ka o demak no tamdaw itiya ho haw i, tatiihay ko demak, matongal a matongal sa kira. 只因不法的事情增多。Matongal tongal ko tatiihay demak pinangan tamdaw ira. Mana hatira. 不守规矩 haw ko pinangan no tamdaw itiya. Ano 'alomanay a tamdaw o ay nayra itira haw i, nini sa mafasaw sa kira. Mafasaw i, samanay to saki to, dato pa'icel sa ci Yis sama. Dengan niya ko taitay, tayni tolas no 'orip, tayni kaira no wama no mako haw i, o hatiniay mihaketay to kalopades a tamdaw. O mamakiting, o mamapa'orip sa kira. Orasa haw i, caho kanaw kona kaira no mako haw i, sa'icelen namo haw a palosiyang haw to ratoh no tingkok. Itini tahap no kakarayan, patengil haw to 'alomanay tamdaw. Ano itiya haw i, malawod to kiya romi'ad no mako hananay ni Yis sama kira ko distat nira. Hatiraay sa ira ka. Saka haw i, o 世界的末日的预兆 haw i, kaira hi, asa haw ko todongay no kaira no pades. Itini Matay-den haw i, 'aloman tilid haw ko lifong hananay. O lifong haw i, o kako haw tatodongan, sato maan sa ira ka. Itiya ho Israel pito, samanay sa ira ka. Ay no Kawas, sila no Kawas, wata no Kawas moli nai Ijipto. O codad no Kawas ci Mose, pahadaken kona Israel pito hananay. So'elin pahadaken tayni kohkoh haw i, caay pitoor haw to sowal ni Mose. Caay pitoor to sowal no Kawas nira, mipacoli haw ko finawlan no Israel pito itiya ho. Ira ko todongay no piyaksok no Kawas to sapafeli'aw tamira haw tiya fangcalay hanay pala, ya Kanan no ci hananay haw i. Haw i, caka pitoor tamira. Hatira. Mangalay a pasasiyor patikol tayni Ijipto kira. O hatiniay tamdaw samanay sa ira. Ikor haw, o lifong ko sapipatay sa kira. Nengneng no mita itini Minsuki. 民数記13章の32節から33節。民数記 13章32节到33节。32节，探子中有人谈到所窥探之地，向以色列人报告信息说：“我们所窥探经过之地是吞吃居民之地，我们在那里所看见的人民 都身量高大，我们在那里看见雅族的人，就是伟人，他们是伟人的后裔。据我们看，自己就如蚱蜢一样，据他们看，我们也是如此。” Mapinang haw ko sowal itini fangcalay codad. Sapapoki aw no Kawas to Israelito tayni, liway, imay citi haw, caay ka kahay cangra. Sowal hananay no Kawas ci Mose, Mose aw, kilimen haw 12 no ngasaw a kakeridan, katayra itini Kanan no ci Amiri. Sowal hanay kira, sa so'elin haw, ira to kakeridan no kasa ngasangasaw, 12 sa kira. Tayra to i Kanan no ci, 40 a romi'ad a misolat, nengneng sa minokay haw i. Iray haw kora tatiihay a paratohay sa kira, 探子 sa. Sowal sa cangra haw i, 以色列人报信息 sa kira, 窥探之地。So to tatiihay haw ko tonay no paratoh nira to Israel sa kira. Sowal sa cangra, o itiraay tamdaw haw i sa, 他们所窥探经过之地是吞吃居民之地 sa. 吞吃居民之地。Mana imi an sariaka, o roma tamdaw, mokilayan kasiya. O itira tamdaw haw, simangta sanay komaen to tamdaw sa, mararay ko lalan yo. Sa ona 吞吃居民之地 sanay, caay ka mamadeng a komaen cangra to nipalomaan. Nika ira, anay ira sanay ira yo. Sangotay ko kakaenen kora 吞吃居民 to tatiihay, matikasay ko sera, 不肥沃。Caka matang, matikasay, kapicay, awa ko iyo nora sera sa, paloma sa cangra haw. Awaay ko hacihaci no nipalomaan nira, sangotay kakaenen cangra sa kira. Sa mana araw niyam haw ko itira tamdaw, o ta ko takar, araw ko katacacay a tamdaw. Sa han niyam a minengneng, kawangay sa kira. Saka, o micay nani, o ma'araw niyam kora, ya naneng to hananay tamdaw. O tadamaanay tamdaw. O telok nira tadamaanay. Saka, o kafana' niyam haw i, 是我们自己看自己的, minengneng kami haw, tawriri ko pinengneng niyam. Sa, hatira ko pinengneng nira. Hanira haw paratoh haw ko 'alomanay a Israelito. Aka to katayra, aka pasiki katayra. Sa, itiya to o hatiniay paratohay to tatiihay hananay, samanen no Kawas hakiya, nengneng no mita itini. 民数記14章，民数記14章37節、38節。民数记14章37节和38节，这些报告信息的人都遭瘟疫，死在耶和华面前， 其中唯有嫩的儿子约书亚和耶孚尼的儿子迦勒仍存留存活。Sa, itiya matini, ya tatiihay paratoh haw to 'alomanay tamdaw, samaanay. O maan ko sapatay no Kawas, ansa haw, o lifong sa kira. Itini kay o lifong sapatay no Kawas sa kira. A, kira. Nengneng itini Lama' sisyo haw, o lifong, o sowal no lifong, 68回 sa kira ka. 68次。Sa o lifong han i, o kako ko citatodongay sa kira. Malawad sa o siya, palisapen ako itini i tona sikay sa, hatiraay ho pikingkiw no 专家, ma'araw no mako haw itini Tilipi. Ona lifong hanay, itini i cikiw haw i, iraay to, laman masapatelay, malaw haw, minalisapay sa kira. Hatiniay itini Lama' sisyo. Ano icowaay a kitakit caka pitengil, ona lifong han, palisapen ako patayra sa ko sowal no Kawas ka. Hatiraay, ona lifong hananay, o Kawas tatodongay. Aka haw, ringan haw kita ma'orip ni saka haw. Mafana'ay, mafana' haw, sa'icel haw to Kawas. Na, awaay haw ko lifong a milaos, hatiraay sa. Saka tosa, o Sayling no Wama ci Kristo haw i, samanen no tamdaw a mifakciw hakiya. 世界，人能预测世界末日吗？Pakafakciw ko tamdaw to kaira no romi'ad no Kawas hakiya, palasawad to no sikay. Awa to mafana'fana'ay sa kiya, 没有人知道。Anca aw, tino cekay to haw i, caay kafana'. Wawa no tamdaw haw i, caay kafana'. Dengan ya Wama haw, mafana'ay. Sato maan haw ko sowal ni Yis sama saka, nengneng ta, tikolen ta ko Matay den. マタイ伝24章。 マタイ伝24章。 36節。 马太福音24章的36节，36节。但日子，但那时辰，没有人知道，连天上的使者也不知道，子也不知道，唯独父知道。 Iti mapinang haw ko sowal ni Yis sama. Sa, awaay haw ko mafana'ay tamdaw sa kira. Samaan no mita mifakciw hakiya to kaira no sayling no wasi kito. Awa ko mafana'ay. O cowa to ira i tatihi no Kawas haw i, caay kafana' kami ira sa kira. Caay kafana'. O wawa no tamdaw, caay kafana'. Dengan kako o Wama kakarayan, o mafana'ay sa kira. Hatira sa kira. Samaan no mita ko hatira no niyam ira haw to, o sayling no Kawas, o han no mita samaan sa kira. 这人类最后的一页是何时呢？O pakayra i laki no tamdaw hato a tatokian, ano sa haw i. Malecad haw to nano a citay sa kira. Nano a citay itiya samaanay. Paro saan ci Noa haw, awaay haw ko mitengitengilay. Deng sato malaw to, o sa'osi no romi'ad no ka, picomod to, picomod to. Hananay no Kawas kira, kora ci Noa, ta micomod kora ci Noa itini tamiyanan kira. Saka o sowal sa itini sa kira, nengneng no mita itira to. マタイ伝24章37節。马太福音20章37节。挪亚的日子怎样，人子降临也要怎样。洪水以前的日子，照常吃喝嫁娶，直到挪亚进方舟的日子，不知不觉洪水来了，把他们全都冲去了。 人子降临也要这样。O, itini mapinang haw ko sowal ni Yis sama. Saka haw, o kaira no mako haw i, malecad haw to nano hananay haw i, o tamdaw itiya, komaen, mikola, cifafahi, mikatako sa kira. Tayra to sa'osi no niyam Kawas, micomod kona ci Noa, tengilangan niyam tamiyanan haw i. Pahalsa ira haw kiya lenlen sa kira. Itiya to haw i, na kapaso, niyam Kawas a tamdaw, itira haw a mapatay ma. Nin ko tamdaw singsi kay itiya ho. Oniya ko sapihadepet no Kawas itiya haw na Noa citay. Papina ko ma'oripay, pafalo. Aya sa, aya sa, aya ka. Sa ira ko todongay no pacekat ni Yis sama. Na o, nen haw, sa cekat, nen namo haw. Patinako sa ci Yis sama. Ira cecay han nira lafi i, ira kona tatosa, mafoti' itini kafoti'an. Patinako niyan, anca malalomotay, mafoti' kona malalomotay. Sekat! Sa haw ko sayling no Kawas, makiting ko cecay, mahafelaw to cecay. Makiting ko fa'inay, makiting ko fafahi. Anca makiting ko fafahi, saka kiting ko fa'inay. Sa ko sowal ni Yis sama, mana hatira. Ya cecay haw, o misa'icel. Ya cecay sa afafa, sa a mitoor to saan Kawas, itini ho sekay. Saki sa'icel. Hatiraay haw pasifana' ni Yis sama, pinsembi. Hatiraay haw ko todongay pasifana' ni Yis sama. Ka, saka haw i. So'elin, ira haw ko sayling no Wama ci Kristo, talseka, yana romi'ad, awa to mafana'ay. Malecad haw ya, lafi i, a mitakaway a tamdaw, sa kira. O mitakaway tamdaw haw i, somowal a mimaan. Anini tayra kako miala to, ya, o miso yo, ira mapatay, ira kimiso, payso no miso sa. Caay ka somowal, ita talifahal han nira, nga'ay ko foti' no mita. Itiya haw talifahal han nira, mitakaw kira. Hatiraay haw ko todongay no kayra no sayling no Wama ci Kristo. Araw han no roma a tamdaw a miikaw. Wa, mangata to ko sayling no Wama ci Kristo sa, samaanay, 落空. Caka tama ko sa'osi, ira ko cecay hanay a kitakit, mararaway sa nini, itiya ho, matiniay no mita. Icowaay kitakit anca haw i, o, 南韩国, 南韩, ninian. Ira ko no ka'amis a 韩国, ira ko no katimolay a 韩国, sa ira. 南韩, sa ira. Sa ira ko pisimpo no kiso nira. Mangata ito ko sayling no Wama ci Kristo nira. Oya pisimpo nira a romi'ad haw i, itiya 民国81年, tahini 29年, mangata to 30年. 福音教会 nira, 韩国的福音教会. Sa ci, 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 sa ka 'aloman itiya. Sa wa, ira to haw ko sayling no Wama ci Yis Kristo. Sa, misimpo tiya, 8月23号. O, somowal to salikaka nira, ano kita o polong salikaka, ato tosa to a bolas. Kay kira no Wama ci Kristo. Kay 10月, 10月28号. 好. Wa ira haw ko sayling no Wama ci Kristo. Saka haw, malacecay to kita itini o romi'ad to romi'ami'ad. O misapanay haw. Sawad han to. Mala ko mingay, sawad han to. Aman han ko omah. Aman ko loma'. O, tatayra kita i tingko. Han nira sa kira. So, malacecay to romi'ami'ad ko salikaka nira. Mitatala, mitatala, sa hay, hay. Deng sato haw, to sato bolas. O, ato fa, bal to romi'ad to. Macincang a mahemek sa kira. Hatira haw. Ora 南韩教会 hananay, 福音教会. Deng sato tayra 25号, ato tolo a romi'ad. Ira to kora ci Yis Kristo, miala tamiyanan, palasawad to na sikay sa. O, 25号. 26号, o, ato tosa to romi'ad, macincang to, 27号. Ayo, nengneng han, awa to kiya foksi niya, talacowa, na ito, milaliway to, tayni patak a. Ya, nipatelian salikaka o kikimamaan sa cacaw niya kawat nira. O, milaylo to. Mana 27号, 28号. O, dadaya. 午夜, tenok a lafi. Wa ira ci Kristo sa. 10月28号. 午夜. Saka, 午夜, tenok a lafi. Ira ci Kristo. Tala, tala. Ira to 28日 yo. Ciwka to 28日. Mahadak iti 中时晚报. O, 那时候我有收集, tahini a lafinay to a talacowa, na caay ya mako. Tayra 28号晚上, tala sato. Tayra 12点. 28号 hani, sa, tala no ita na. Masoy a latek, ansa ni tala 1点, 2点, tayra haw kani hana awaay. Tahini 29年 to salikaka, yo. Sa, samaan to tamdaw mipakiciw hakiya to. Kaira no Wama ci Kristo, 人吼，不能预测世界末日 salikaka, samaan nira mipakiciw koranan. Sa hatiraay haw ko demak itiya haw, sa 'alomanay a 韩国 samaan, masa'opo to, awa to ko omah. 'Alomanay haw ko kinapatayay ne. Awa to ko loma' kira, pa'asaan nira. Hatiraay salikaka, itiya ho, 30年前 itini i Pisiran, ira ko ho pi'ikaw no i ho pakiw no, haw makitong, haw maan to ko omah sanay. Ya widang ako haw, ci Saw, ci Takicang, ci Komor, tatolo, oya mana, ko mama, paniwal han ko omah. Wa ira haw to, hami citoton, hami katon, palasawad no Kawas sa, komanan. Ora i, 宣传 i cima, o hiwa to koranan, o fiyaw niyam koranan salikaka, maloma'an sa. Saka malawad kiya romi'ad, ira sa, hawaay salikaka. Deng sato i, samaan to, awa to omah nira. Itiya ho, maomahay kita. Maomahay, 农民时代. Maomah kita. Ira kaira, ora kakaenen kira. Awa to omah nira, talacowa to nira. Awa, mana i ho wakiw, 池上的 o. Talacowa, tayra i Cilong, 天兴煤矿 hananay o. Cecay a romi'ad ko tayra. Nengneng han, kaina ko niyam, mata'away kako, sawad kako. Micomod pa. Awa ko pongang tayra, sacipacipa sato. Sa haw tira mikorkor haw to sikitang. Tira. Ka haw ira ko cakiteng nira sa, mitama ko ay. Ramoa, ora sikitang lalamlam sanay, gasi. Gasi kiya sa. Itiya haw ko dawdaw. Ora ko dawdaw, may gasi. Anca sapiro'en to pawli. Ya, gasi koranan. Nato mapakowacay ko 天兴煤矿. Mapina mapatay, kiya ko lokoc no nami yo. Hatiraay saka, 所以 o todongay no pifalic no tamdaw haw, cowa ka tatodong dengan to Kawas ko somowalay. Saan sowal itini i Masi Siw, 经上说，主的日子好像夜间的人一样。Hatira, 你们要警醒。Saan sowal haw itini i Masi Siw, nengneng to Tesaloniki 前书。 帖撒罗尼迦前书。 五章。 五章の三節。 五章の二節、三節。从第六节，好。帖撒罗尼迦前书五章第二节，因为你们自己明明晓得主的日子来到，好像夜间的贼一样。 人正说平安稳妥的时候，灾祸忽然临到他们，如同产难临到怀胎的妇人一样，他们绝不能逃脱。 好，跳下来，第6节，所以我们不要睡觉像别人一样，总要警醒谨守。Mapinang saka, saka haw i, mafana'ay kamo to hatini a demak ko romi'ad no Kawas haw i. Malecad haw to no lafii hananay o mitakaway tamdaw hatira. O manga'ayay kami, o hi'ang kami, sa haw kamo itiya haw i. Mahaen sa haw, milenok tayra i tamowanan. Malecad to haw ya cipoyapoyay a fafahiyan. Itiya haw ma'at'at sa mira. Ta pakaliyasay hatira. Sowal sa itini i Masi Siw. Saka haw, o kamo haw i, aka kafoti' sa kira. Aka kafoti', o sowal no Masi Siw haw, aka kafoti' sa ne. Ya, cato kafoti' kita hakiya, oniyan haw i. Aka kafoti' ko faloco' namo, sasekasekad to. Aka kahatira to ya, 不要像别人, aka hatira to ya cikafana' to sa'osi no Kawas a tamdaw. Sa kira, hatira i, sa kira haw, pa'icel no Masi Siw. Saka haw, itini haw mapinang haw ko todongay no pakafana' ni Yis sama ko sawawa nira, ano kita anini ko rarem a tamdaw haw, a mitoor to nano sowal ni Yis sama. Saka haw i, saka tayni to saka to, 世界末日的情形, 所以, malikelon, malaheci haw ko todongay no 世界 no wali, o samaan haw ko pinangan hakiya. Ano sa haw i, o sowal itini i Masi Siw, oya pasolinaay tamdaw. Takowanan tamdaw, i sarakaten ako a pa'orip. Sa kira. 死人复活. Oya mapatayay tamdaw haw i, patatikolen ako a pa'orip. Kita kona ma'oripay ko tamdaw, caay kanga'ay kita a misi'ayaw sa kira. Caay kanga'ay kita a misi'ayaw. Maraw kiya sa'osi no romi'ad no Kawas haw i. Kita anini, ano sedak sa ko sayri no Wama ci Kristo. Maraw kita itini o romi'ad no Kawas haw i. Paralitiki, hanira haw ko cihacay tireng nita. Masamaan i kali no Kawas itini faloco' nira. 圣灵住在我们心里. Paralitiki, hanira. Para salo afang. Ata, malasafay haw tiya sarakatay minokayay a akong ama, faki, fai, nita. No 'icel no Kawas, ano sowal no Kawas tiya sarakatay a, manitengay ninta, wawa ninta, mapatengil kiya salo'afang nira. Itiya haw, palicadan nira kita, tona ma'oripay. Kakoy nira, tayni kakarayan sa kira. Nengneng no mita itini. Nengneng no mita itini, Tesalonika 前书. 帖撒罗尼迦前书第4章第15节。Tesalonika 前書、4章の15節。Tesalonika 前書、4章の15節。 我们现在照主的话告诉你们一件事，我们这活着还存留的到主降临的人，断不能在那已经睡了的人之前。16节，因为主必亲自从天上降临，有呼叫的声音和天使长的声音，又有神的号吹， 号吹响。那在基督里睡了的人必先复活，以后我们这活着还存留的人，必和他们一同被提到云里，在空中与主相遇，这样我们就要和主永远同在。 Itini mapinang sa ira. Saka haw i, sowal sa itini haw, to han ta haw ko sowal no Kawas sa ira, to to no mita. Ano samaanay ko sowal no Kawas, to to han mita. Saka kita haw i, caay kanga'ay a miki'ayaw kira, salikaka a mafoti'ay tamdaw. O no mafoti'ay hanay, o mapatayay, mafoti'ay. 睡觉了, o mapatayay, koran sa osi haw. Caay kanga'ay miki'ayaw, 因为主必亲自, 直接的跟接上嘛, nai tini i kakarayan sa kira. Sama nira ko pitotas no kakeridan no soyo. Pa, sa mitotas haw, malikolen to ci Yis Kristo itiya, sa ino Kristo itiya. Saka haw i, o masalalomaay no Ama ci Kristo, o mapatay tamdaw haw i, patatikol a ma'orip. Kita ikor, o na ma'oripay ho tireng haw i, paralitiki ano Kawas, ta malacafay tiya i salikaka mapatay tamdaw, kakoy han Kawas tayni i pasac to kakarayan, itira ha malacafay tayni i tolas, sa kira, hatiraay o pasifana'an i. O Ama ci Kristo kitanan, o mitooray to sa kira. Ikor to i, samaan to no Kawas, ano sa haw i. O na ma'araway ho no mita o mata haw i. O kirakira to ko solafo haw i. Palawafoen nira, sa kira. Palasooren nira, sa kira. Sa nengneng no mita Pitiro kosyo. 彼得后书。彼得后书。 3章の9節。彼得后书3章的第9节。彼得后书3章の第9節。主所应许的尚未成就，有人以为他是耽延，其实不是耽延，乃是宽容你们，不愿有一人沉沦， 乃愿人人悔改。但主的日子要像贼来到一样，那日子必大有声响废去，有形质的都要被烈火消化，地和其上的物都要烧尽。 这一切既然都要如此消化，你们为人应当怎样圣洁，怎样敬虔，切切仰望主的日子来到。在那日子被火烧就消化，有形质的都要被烈火融化。 但我们照他的应许，盼望新天新地，有义居在其中。哦，这嘛平常好过算，怀疑这里。Pitiro ciwlo saka, yaksok no Kawas haw i, caho karaon, alatek o roma tamdaw, o matayoay ko kaira, maosoay ko laheci ni Yis Kristo, o wasa haw ko roma tamdaw, a, cowa ko katayo no Kawas, 乃是宽容, o misoroday, mihadidi ay, mitala to, i titaanan no cacay tamdaw, nanay cacay tamdaw haw i, mafana' haw a mimeli itini kay no mako, ta awaay haw ko tekop a tamdamdaw sa kira, saka o romi'ad no Kawas anay. Malecad haw to mitakaway, no romi'ad mitakaway, yana romi'ad, wa, i lokta. Angaya a soni nai tini kakarayan, 有形质的 sa kira, ano o amoto to, ano tiking to, malasooray to sa kira, sa kira, mala'afoay. O amoto, o loma' no mita i, nano amoto. O amoto nai cowaay, nai o sota sa pisanga', i, nika amis no kalingko, iti tokos no kodkod kira. Saka amoto koranan sa ira. O tiking, nai cowaay, nai tini fokeloh. Miala. Ora tiking ha, malasooray sa kira, 有形质的 a. Sato haw mamatodoh, malasooray sa koranan sa kira, hatiraay sa kira haw ko todongay no Israil, no, i, ya no Kawas, ano padasawas no Kawas, saka, minanayay, mitatalaay haw ko todongay no pimeli no cacay tamdaw, saka, tahini tala na, a, awa, ho, salikaka, ko saan no Ama ci Kristo. So'elin, malawan haw ko so'elin sa'osi no Kawas. Nengneng no Kawas haw i, awaay ko mimeliay. Nai tini kakarayan. O maan ko nihaw kita no Kawas hakiya. 愤怒, o keter nira, sa itira haw, maketer ka haw, mana awaay ko mimeli sa, palasawadan nira haw ko kasikay, itira sa nira ka, saka haw i, sa kita haw i, ira, na Kawas mita haw i, kamaanen mita hakiya, misakapah to singko, ya 圣洁, mafana' mingodo to romi'ami'ad, halamham to kairaan no Ama ci Kito, 切切仰望日子来到, halamham hato han i, ira kona Kawas, saka samimaan ko faloco' no mita, saka kita, 13节, 当我们照他的应许, to no mita haw ko lihay no Kawas, yaksong Kawas, ya halamhamay, ya tatalayan no Kawas haw i, a ya faelohay hananay kakarayan, faelohay hananay pala, ira haw ko malo haw ko mo^celay tamdaw, malacafay to Kawas sato maan haw ko sowal ni Pitiro hananay. Saka haw, o hatiniay hananay ha katalawan to, awa o saway, o todongay no pitodoh no Kawas. Ya matengilay no mita itini padaka, i, ko tangay a fangafangay a, maan sa, ya 双子大楼 hananay, 911. Mapelengay. Raso, o maan sa kira sa kira. O maan ko mapelengay, ano sa haw i, o hikoki. Ora hikoki haw, mato matesay hato simal. Ya kawangay a loma' no padaka, tekong han nira samaanay. Peleng sa, rasohol sa. Pakayni to mapatay sa haw i, samaan i kora. O taliyok no 双子大楼 malapocay to sa ira ka. Hatiniay sa ira ka, ma'orip ano Kawas, ma'orip ano Kawas. Saka, itini i pina sa ira ka haw to, pakafana' no Ama ci Kristo. Saka, nini, tao kora haw kona sayni no Ama ci Kristo haw, kalikin, mimeli kay Kawas. Saka to, saka, ona pitoor no mita, o samaanen no mita hakiya, 当如何 hakiya. O singko no mita, saka 反省, 信心不要改变. O samaanay ko sarakat no singko no mita, tayra no mitolas no 'orip no mita. Sato maan haw ko sowal no Siso, saka, nengneng no mita Hiburu syo. Hiburu syo. 3章14节，希伯来书3章14节。 希伯来书3章14节，我们若将起初确实的信心坚持到底，就在基督里有份了。我们若将 ya so'elinay singko no mita, taliteken, tayni to a so 'orip no mita mitoor. Tayni i ka, tayra to sa ino, ito haw, ano hatira haw. Wa ira haw ko rocek no mita, mana rocek, mamakiting ko 'orip mita. Tayni kakarayan sa kira, hatiraay haw ko pa'icel no fangcalay codad. Sa o singko haw ko tonoay no pinengneng no Kawas sa kira ka, o singko. Sano sowal itini Hiburu syo ciw issyo. Maso ko sowal itini, ya, nengneng ta sa kira ka. Hiburu syo ciw issyo. Hiburu syo ciw issyo. 第六节，人非有信就不能得神的喜悦，因为到神面前来的人必须相信有神，确信他赏赐那寻求他的人。 Pinang haw ko sowal no fangcalay codad, 人非, ano awaay ko singko no tamdaw, wa, caay kahamok ko Kawas sa kira yo. Saka ona singko hanay, aka kafalit, 信心不要改变. Ano awa ko singko no tamdaw, caay kahamok ko Kawas sa kira. 因为到神面前来的人, o sakata'ang i, awa kamo itini i no Kawas, ano sa, ora tamdaw haw, pasolin to no Kawas sa kira, 要相信. Ya pasolin hanay tamdaw, caay kaca, ira ko todong, pakaolahay no Kawas, mamakiting ko 'orip nira, ira ko pasifana'an, singko, sa o singko, hatini no singko hanay, o sakakiting no salo'afang, sa toman. O roma sa to, 不要犯罪 sa ya, aka to kapilian kita, a ciraraw, sa haw, Ci Yis sama mapacek itini i ka, ya tadamaanay ira, ira. Sapisepat nira to raraw nita yo. Ora nako sapiacan ni sama. Saka haw i, makay to kita pasini. Aka ciraraw. Satoman haw ko sowal ni Pitiro. Nengneng no mita Pitiro sensyo. Pitiro kosyo. Pitiro kosyo. 彼得后书3章14节，Pitiro kosyo sansyo no ciwyonsyo, sansyo no ciwyonsyo. Kaolahan ako a salikaka, halamhalamay kamo a mitala tonini a demak, orasaka, sa'icelen ko faloco' namo to sakakoracaw no faloco' namo ta, awaay ko tatoro'en no Kawas a raraw namo ta, malalihatay kamo ato Kawas. Hatiniay haw ko pisa'osi no romaci, cima ci romaci, hatiraay salikaka. 如果病好，亲爱的弟兄啊，你们既盼望这些事，就当殷勤使自己没有玷污，无可指摘，安然见主。 这 awaay ko raraw, awaay ko tatotoro'en no Kawas. 你看，我念一下，不要再犯罪。Hananay ni Pitiro salikaka. Sakatolo haw i. Sowal ni Pitiro salikaka, cinanoten haw ko pinangan namo. Sakira, cinanoten ko faloco' namo. Saka, kaden, aka kafoti'. Sa'icelen a mitolon. Nawhani, mangata to haw ko fahekan no romi'ad no Kawas sakira. Saka sowal. 万物的结局近了，你要谨守。Cinanoten ko pinangan ko faloco' namo. Satekatekanen. Kararid a mitolon. Satoman salikaka, saka o niyam saka ay. Ira ko pisatekateka no mita, ko pisinano no mita. Roma sato sowal ni sama. Ano samaanay haw ko sowal no Wama ci Kristo a, dodoen salikaka. Ano midodoay kamo haw i, o mararid kako a malacafay. Satoman itini Mati sisyo. Nengneng no mita i Matay. Matay to i 28章。 マタイ伝の28章。 マタイ伝28章。20節。马太福音28章20节哈，凡我所吩咐你们的，都要教训遵守，我就常与你们同在，直到世界的末了。 O sowal ni Wama salikaka. O samaanay ko palimo'ot tamowanan haw i, yani palimo'otan no mako i tamowanan haw, dodoen, pakafana'en no cimacima, ano tamdaw, ta mitoor tamira, ano hatira haw i, o mararid kako a malacafay tamowanan, tayra ci pahekan no sikay, palasian no Kawas tona sikay. Hatiraay haw ko pasifana'en no Wama ci Kristo. Nanay, itiya i Atakan, itiya i Mati sisyo. To todongay no pizomit no faloco' no mita. Satekatekanen no mita. Aka hatira haw kiya, mafokilay to sa'osi no Kawas a tamdaw. Itira haw, mafoti' sa to faloco'. Ano masa'osi kamo, samaan, tolo no romi'ad, wa ira ko hatiniay a misacaliway to ngangan no mako. O ci Kristo kako sa pasayra kamo haw. Ano hatira, tanektek ko singko no mita. Malaw to sa'osi no Kawas, kakoy no Kawas, malacafay itini, paro no Kawas, o sanay konini. Nanay ya mikomi no Wama ci Kristo. O sida'it no Kawas, i handol no fangcalay a 'Adingo. A mararid a malacafay kitanan polong salikaka. Haleluya. Sanpika 85 pang. 85首。